Бищун кӀудияб макру гьабулеб гьалъул цолъ ячӀезарулаго. Как гьеб гьалар чи вукӀуна гӀолохъанчи, гьикъизни ячӀолаго. Бащалъ вачӀни бокьун, лъазе бокьун вукӀун ячӀолаго. Гьагъаб буци инсанил кӀудияб макру гьесие гьабулаго. Гьаб хӀалбизабулаго гӀолохъанчиясе, ячӀезавулаго. Цинги гьудулав чи ламус гьавулаго. Гьанже вахъун, гьанже къола кванла цӀорлаги гьадин жуги гьавул, гьанже дир щибин букӀунеб, гьанже дир щибин лъунин абун, цинги гьаб пирал руссинавулаго. Гьедин гуккула гӀолохъаби шайтӀаналъ. Гьанже Аллагьас кин абулеб, нилъер Аллагьас абула, гьале, масала, нилъер бабал жанжакъа зодокьугулин, я зодокьха. Гьаб зодокьи рукӀаго, нилъеца цо мунагь гьабула бугони, гьабула бугони. Гьаб ракьалъ Аллагьас изну тӀалаб гьабулеб буго, гъоркь жаница цӀанва чинщинав, гъоча ццин махъун ракьалъ абулеб буго. Ялъуни тӀадхъали кьугунаб мунагь гьавулев чи. Дов цин тӀохалъ абулев, Аллагьас изну тӀалаб гьабулеб буго, тӀаде тӀун инищин, чӀинизавулищ вачинавмуха. Гьаб зодокь угони ракьалде цинги, ялъуни дов гъоркь угони, гьаб тӀохалдеха Аллагьас абулила, кин жуго дир лагъ, кин жугин абулила Аллагьас. Цинги хадуги абулила БетӀергьанас, гъоб кӀиялда нужеца гьуж нукъарани, ноцин абиларониха. Кине жив лагъ гьардинан, иш къолукъун Аллагь некеде некес тавбу бахъ балагьун. Гьале неке квалараб кӀиго малаикги цоани-цоани. Квешлъи гьабурав чиясул кварахъалдус хъвалаго, лъилъи гьабурав кванахъалдус хъвала. Цо чияс лъилъи гьабуна, напсал хъвала кванарухъ малаикас, сам мехунилес. Квешлъи гьабураб махаца гьав чияс хъвазе ккуна малаикас толаро, кванарухъалдус мутӀигӀав вукӀуна ав. Кел гьев чи 7 сагӀатас таба гьолар щиб мекизе. Гьадин къалай ккун гьав малаик кварахъалаго некес таба гьолар 7 сагӀат гьалъ. Гьав 7 сагӀат инлъи таба гьабунани, гьаб жо гьесухъ хъваларо. 7 сагӀат даражаялъ таб гьабичӀо, гьанже хъвала гӀамалги тӀал. Цинги аварагасда аскӀов ячӀунего цо чӀужу инел кӀун цо лъимер кодоб ккунха. Дов аварагасда гъозде амаз гьасукьа гьаб лъимер йихьулищ, гьаб лъимал эбелалда кодоб бугеб, гьаб лъимер жо хӀалбихъизе эбелалъе бокьилищ, амма гъос гъоз бокьилан абиларищ, бокьилищ лъимер эбелалъе гӀурухъ тӀадаб бехизе, гьаб эбелалъе бокьуларан Аллагьасе инсан жиндирал тӀадаб бехизе бокьуларищха. Къокъго абуни, эбел-инсул лъималазе букӀин рахӀму, нусгъан Аллагьас рахӀму жиндир лагъзин цӀикӀкӀараб буго. Гьадин Аллагь рекъел гъолъун таба бегьлъун. КигӀан кӀудияйги муна таба чорула. Я локал къаражул табал рачӀин.